He CDF Mara nata MDF he, adaona kô he, ei Khazih ei nei ei thôh lai ta zato ba pi ta na, zato ba chi ta ra chu la kha. He liata a tla tei thi li he khom ba ta ma cha. Peace Commission no he ta, sai khala sai ta he zao ta, hmo to rai hria na ba au ma na. Ta ba chau cha zao kha, online le ta, ve te mo cha, CDF Mara he na, adaona kô le he ta, a dao o ba khu ve ta kha, lu pi ta bo mo pi ta. Na mo ra chu la ta, no po no he ma khu tai chi ba ma na. Kha zao di kha, ta za he cha ti mo sa la, se che ma kha ta ne, nam bo ring pa ve o kha na, ma cha ho be. CDF Mara nata MDF, IMC nata MTC ta ba li ko len he ta, adaona na araona kô, a pau kha na kô ta ve he. A mi la chu ta za ri ta, ka mi la chu ri tao cha ta. Cha ama ri tao ba, ama khin ka la cha, hlu pa tlai thi o he ta. A tao na he, lau Khazih mam tu e, ta ba ke cha. Ai kha na he Zaohnei le ta, to cha ta, 2022 le ta, cha. Ai ni ni chu he, Chakhei le ta, 2022 chu le, cha nge the ta, lau ni cha. Ai thôh ni he, 2023, October 16 le cha ta, Chapi le ta tao ba cha. Ai pali ni he, Zaohnei le ta, a tao cha ta, May thla ni 23, ni 24, 2024. Cha cha kha agreement ama sign ne am tang lam kha thun cha. Ai pangaw ni he Chakhei le ta Peace Commission ta ka mei no a tao na cha ta, 2024 August thla ni 7 cha. Ai charu ni he Chakhei le ta October thla ni 15, 2024. O he no he ai charu tai he ta a ta ni he adaona raona pau kha nam khei tin va he ta, ka mi la chu cha bi e tha in za o liu ta. A tao lam ba ba ama cha ne to kam he til ne ta. Dao rao khei tun vai ta i charu tai he ta ama tao ta ne to he, he tun bo de khei cha. Adaona araona kô le ta, ama tao le he ta i kha na i ni na, 2022 le ta, ama tao na, Zaohnei lia ta Chakhei lia he ta cha, bi point hmei se ka mari au tla li ta. Ami la to ni hi ta, ami ama cha khin kau ri ba, kami la to ama cha khin kau zau ri ra khale ka ta, a ia chen ra kha ka ta, bi ka pacha sa lai ba cha ta. Bi a point hmei se hi, a bi so le ta, au tla li ba cha. To cha, ai thôh na le hi ta, Chapi le ta, ama tao na le ni hi ta, kami la to ni hi cha, CDF Mara, IMC to hi ta cha ta, ami la to ni hi ta cha, MDF no vo hi ta, EMPTC to ba, East Maraland Peace Talk Committee to ba. Nei chi Mara ra cha ta, adaona geri tu ba committee to hi ta cha ta, cha cha nei tle Mara ba, no po no tom cha. Nei tle Mara, no po no to ni hi ta, le ta ma ta. Nei tle Mara ba, ei di Mara ba ta, no po ane to no sa hem cha. Sa le zam mi tai ta bo ri pa so. Pakha na ta, JB Rona, MSO President cha. Panei na ta, Pakhaw Cheizo, MTP President cha. Pathôh na ta, Israel Cheizo, MTP GS. Papali na ta, Bauna Cheizo, MSO GS. Papangaw na ta, Elson Notlia, MSO Vice President cha. Pacharu na ta ZPM Delegate Notlia Lariliana cha. Pasari na ta C. Chehnei, Deputy Chairman MADC. O he no po pasari no he nei chi Mara ra Peace Talk Committee ri o ba hi ta. Ama ko pa thli ba cha ta, Chapi le hi ta, October thla ni 16 nei, 2023 le ta, ama tao va cha. A mei to na hi ta, am vote lo khi hi. A mei bi kha cha li ta, MTC nata MDF to ta, bi am ko pa chau pa, point me pangaw hi, am vote lo khi. Cha no cha khau cha ma cha e, ta khi cha me kha na ta, alliance tu tla li o pa. Hula hela ma ha me a tu tla li o pa. Me nei na ta policy pa na nei o pa. Me thôh na ta lu pu he a khei phi fu, papangaw ke papangaw fu, pahraw ke pahraw fu, hre o pa. Papali na lia ta mei pa na nei o pa, am phu pau mei hi pa na nei o pa. Me pangaw na lia ta ma cha ta, ama constitution he le pa cha o pa. Ta pa me pangaw he am vote lo khi pa cha. Cha bi cha am vote lo khi pa cha ta, cha Mara hla ta le ni hi ta, amâ nu pôh no la tao na heta, chhei kha la heta, keimo cha chhei hawh khata, va tla la khata, a to cha pi ta, amâ no sai heta, hmei la, chhei la heta, a pazi pa cha heta. Hi, a Poi mei pangaw ba, ama vaw ri hlai na heta, amâ to heta, bie vaw aw ba cha. Nama Burma la, Mara mei cha, politics zao, pahnie tla li bi cha ta, thai tla li bi cha ta, kha ma cha bi chi. Keimo, nei tle Mara 14 politics la cha ta, a pahnie be ba cha pi ta, mne ba be cha ta. Cha vâta, keimo ama cha khei khin le heta, nama aw ba pha, tahpa bi hi mnyam chei. Cha sai di cha bi. Keimo ma cha khei khi hawhta, nama to nama di li pa, nama aw lin ta khe cha. Atahmâ hi, Manipur State le ta, rari papeina, thuri ta, chau kha lai la ma cha ta. Keimo ma khei khi ba, nama cha pa cha khi hawhta, nama aw khi lin ta khe cha, keimo chu hi, India, Burma, Mara hi, Mara ri hi, vaw papei aw pi ta, khi ba khi ti khwa bi che, tao ta ni ta, pa chi pa ra sa na, pa nga sa na bi hi, mnyam vaw chi pa cha. Cha vâta, ama bi point to rei khata, a pa chi ra sa na ta, a pa nga sa le sai khata bi kha vaw la ta ba khata, ani bi pha la pha cha, a pu thai ra ba, lu ba dai. Amâ khin la ta, pa pha aw pa ta, amâ khin la ta, pa nge aw pa hi, ama chi na cha hi za ta, sam plu te le khata vaw aw ta. Cha vâta, sam plu le heta nge rao no, a thu to to bon hi tla rung. Cha chu la ta ma bong yang lan sa ta, keimo la to ta mari cha. Poi mei pangaw, nama vaw tlo khin le na heta, a khei zao di te heta, a cha thi, a tla bi, a cha thi kha. Ani di ka cha. Hi, alliance to li aw pa, tahpa le na heta, keimo CDF cha alliance a khi cha pi. Alliance tum pi keimo cha. CNA hi, keimo alliance ta li ta. CNA sa, Chin râh pi le ta security a la pa. Râh amâ hu tu cha ta. Amâ chu le heta keimo cha aw nama cha e. Keimo ta ama lo cha bi e. Cha vâta amâ hi, ama alliance to hi, mne cha kho vaw. Ama di cha nama la cha e hi cha, nama alliance na cha e. Keimo ta lum pi e, to hi nama pahnie aw pa tam cha se khe, to kha, me khan tam se pu cha. Cha le ta, keimo ta mari pa cha, policy pahnie aw pa, to le na heta. Min Aung Hlaing a du aw pa, SAC tahpa, State Administrative Council tahpa, a du na ta pa hli khao heta, policy pahnie aw pa cha, keimo cha pahnie pi e, Chinland sawhkha rao le aw cha pi ta. Min Aung Hlaing cha du nge the aw ta na cha the, to kha, keimo kha. Amâ Poi mei nei no kha. Amâ hawh, amâ khei hawhta cha thai lin, ma le no aw kha di cha mari pu cha. Alliance keimo cha mhi le zi. Amâ di ka am hi na. To cha, Min Aung Hlaing a du ni hi cha, khata ma ta pa tli thai cha bi, ma du si ngiao na cha e, to kha, keimo du na cha ta. A hre hre ba mei pa na nei na zao, cha ta le cha zao du ta. A hre ba, lu ba, hre pa cha na zao du ta kha la, a cha thi le aw tla bi e, to kha ta. Keimo kha, ma cha hre ba cha. Cha le ta, amâ la to na heta, bi kha, a pa chi bra sa ba za hawhta ta, kho hawhta pa nga sa bi sai hawh khata bi kha ba ong khata keimo la to su kha, ama pa lo kha pa thai thai li ta, a hi cha, maybe hi fi thai khu dai to kha keimo chum cha hra, amâ su pa cha hra yi ta, kho la he la to na khata, amâ ama khu no khata ne ba sa khe, keimo khata policy na ta, ama an alliance kau le khata, a nu ba thai li, zau sa ri hra pi, ama tan kau le khata, ama pa lo kha, a bo nu ba thai ko li ta, cha khe cha, pai si ta khata, okay do thu le khata, ama pai ta ba cha cha, cha cha, Chapi, ai thu na ta a tau na ba, Chapi le ta, ama tau na, nei tle Mara na po lu to to ta, ko tlo yi ta, keimo no zon ama ri hmu le ta, mbi a nu ba thai li ta, ama bo pai ti na cha. I pili na he zon hi le ta tau cha ta. Cha cha, ma i pili ne ta, ama ri cha, kha u thi ve la to na hi ta. A do rao na pu kha na kau a phu na zi, a ngi zi hi vo de kala mo vo, to hi ta. Chu na kha ne vo to yi ta. Keimo la to ta ama ri pa cha. Pau kha thu bi na pha na cha ta, a du na he, ama to wa cha li pa ta. Mara chi phe na ta, Mara ba, federal democracy hmô no pa. Vera chi zo de ta, federal democracy ama hmô khiahta cha, Chinland râh chô hmô hi la, Chinland le chi phi hri o du ta ama hmô hawhta keimo Mara chô hi federal democracy hmô thi hri si tahpa a chi na ama hni ba hi ta, keimo la to hi cha, hi a dao na a rao na ko le hi ta, ma pachhu thi le o tla bi, ma pachhu khai. Ma bi hni na zao, ma post zao du chô ta ta, ma le ha o zao du chô, kha ma tla a ta ne hi, keimo le ha o na ban ta, bi hni na zao ba ta revolution a to cham pi e. Keimo cha Mara ba tla na, Mara phuan mai ko le cha, ma pachhu thi khai ne, ta ba kha, mi la to khu dam ri cha ta. Cha le ta, keimo te Mara pa la hi cha, Mara zawpi hme le ta, ma policy zao du te hi, ri pa pu la mai si la, Mara zawpi ta a khai ba le hi ni ta, Mara pho zao du te hi, ma du khi cha e, ta ri sa pi ta, cha ra sa mi la to ta, cha ho zao du, policy zao, Mara zawpi hme le ta, policy zao, amen ta, keimo a patla ba ta ri lai aw ba cha, am pa sai li ba ka ta, keimo chu cha a pho am ta ba cha. Keimo te cha, Mara zawpi le ta ri hmô hi la. Keimo chu policy ma ri na mi chu ta, e la ta na ma khen ka zao tlang ma. Kha ho ba la ta na ma khen ta ma policy na ma ri. Mara zawpi hi ta na thli ta, hoi le na du tla ba, hi le na pau tla ba, a ta ne ta. A be khai ta pho ma, to ta ki ta, am pu ki sa ba cha. Cha sai ma cha bi. Ani, ama du hmei ama chang zao du te le hi ta. Keimo la to ni hi cha, za kha le ta sao pa ngo chei apa khu vom te ke ta nga hre pi ta. Za kha le za kha apa khu khlai vo. Ziru le ta au vo. Ama ta khai hi ke cha, keimo za nga khai, nga li au tla bi ta tai ka ta. Mara ba tla na cha, keimo cha ta, me kha na ta, me pa so na cha e, to bi ta, keimo Mara ba cha. Ta hra sa la. Cha tai cha, ami la to na ka ta. Bi a chau na au vi. Ami la to ta ma ri cha. A ta nei hi, a dao na, a rao na ta vi la, a chau tu ki ne ri tla, a sa vi e. A ta ha dao hi la, ta ve ma ku thi sne. Cha la cha, a pau kha na hi ne ri tu a pi mo ve, to hi, ami la to ma di ki na cha. Am bi pathung le ta keimo cha a dao ni au tu sa la, me sai tu si la. Ka to a pau kha ni ta vo fi lai mo sa la, to cha peace process a fi da tla, ki le ta fi ta wa cha e, to tai ta ri pi ta. Ami la to cha, a dao ni zao la, a ta ma dao, ta ve ma ku sa ne pi mo tla bi e. A pau kha na au ki ne, ta ma di ki ba ka ta, ta ki cha pho. A pau kha na tai ta, khai ki ba cha khai chan de ke la, dao no cha so cha fi thu ba ho ta, pau kha cha pho ma ta, to tai ka ta. Keimo kha a pho pho am ta lai ba cha. Ta hra sa la. A kha ra kha le na ka ta. Mei kha vo au ta. A mei le to ta, ma ri pa za pi la ta am vo phu kha. A pau kha na agreement ne am to e, ta ba kha. Kha hi ma cha e, to cha, ta ma ta vo ri ta ba. A dao rao na au tu sa la, a pau kha ne sa nya thu sa vo au tu sa la, ta ba kha, ma khai na kha, a mei to ni ta. Cha cha la pi mo vi e, a dao rao na la, bu kha te na cha se, a pau kha na au ki na ye, am ta ba ka ta, ta ki la. A pau kha na tai ta, am ko pa cha thi sa la ki ta lo, si ma ta, Mara tla na cha khai cha, Mara tla na, Mara ba lo na, Mara thlu lun cha ma khai cha issue ta, ta bi ta, mi chu ka, a pau kha na agreement tu o ka ta, a pha ne, am ta ba cha. Kha, a pau kha na agreement ma sign ne am to sma ka. To khai si le, kha cha ta le ta. Am ko khai pu pha na ka. Ko pla sa si le ta. A pau kha na sign ya tu si le pi ta. A pau kha na me se ka hi cha. A chu le he ta, a process he mi chi la ma o. Cha le sa a ra pu khai ta ni ta. Mara zawpi he ko pi ta. Mara zawpi le ta a tla no za um tu. Mara zawpi ta a khe cha follow ta pa di o ta, Mara hi ne chi tho, to tai ka ta, di ka ri ba cha. Ba ta, a pau kha na ama khai na palâsa na ka ta, agreement kha ama tu chi li cha ta. Ama tu tha chi le ka ta, agreement sai ma cha bi e, to so ka, na me za pi ta, na bon hi o zo ni sa khe yi. Ba ta, cha le sa ta, a sai ma chi le he, a thei au ta le li ta. Hi, ama bi ri chi zau de ta hi, ama follow lat le ki op ta, ta ba za, to cha hi li ko len hi ta, ma alliance no, ma ha me no zau hi, man ta, ama ra la ta, ama fau sa zau to za ho le, sai ka ta bi kha au ta, keimo a pau kha na kau, to ba bi me se, point hi cha au le bi e, to ka bo palâsa ki cha. Ka to ka ta, a bo cha li bi ta. A i pa ngo na he, cha khi le ta, ma tau khu. A cha khi le ta, ma tau dai ti le na hi ta. Cha la ta le ta, a bo ri khe cha. Kha zau ni le ta, ma tau kha, a process phi pa zu o pa bo cha ni le ka ta. a likaw liana khata vaw phie thei khao lei pata a châ cha, ma maha mei naw pa phao sa aw pa, pa phie sa aw pa tah liana khata, ma pachâna kha a vaw su thlie ta, keimo ta cha, kha liana khata, pa phao sa aw pa tahpa ma mei kia liana khata, he râh chu he, khu lâ lâ tawhta a vaw phie ma aw na khiah cha, thâti pahnei sa pi ta, kha lia khata pasai na ma pi lâ ma aw. CNA chu ta Mararâh vaw phie khiah cha, MDF lâ ta cha thâti kha, chu ta CNA a vaw phie, CDF Mara na a vaw phie, MDF na a vaw phie tahpa kha, ma de te sang ya, a zon lâ kha thâti pahnei sa pi ta. Phie lâpi ta chu ma pasai aw, tah kha vaw châ law cha, kha likaw liana khata, a vaw thi, CNA kha aw tahpa. Châ ba ta, CNA tawhta, pu bia lâpi phie na aw kaw liata, pasai na vaw hnei liata, vaw châ thei khao vei. A kô tawhta a vaw tho lai khata, ama palôhru kha vaw thlâ lai ta. A châna lâ kha cha, keimo keimo a party party nata vaw o lai ta. Kha a party ti tawh khata agreement tao zaw phie thei khao ra vei kha vâ ma ta, ama pacha hawhta, rai vaw hre thei khao lei ta kha vaw sa lai. Kha ta vaw o lai, vaw o lai ta. A i pa ngâna, cha kha lia he, ma tahpa aw ta heta vaw châ ta. Cha liata, âmo cha MDF tawhta ama vaw tle khei pa agenda he. Ma tao hlâ tawh liana khata, keimo CDF tawhta, khao statement tho e, tah khiah cha. Hmia hlâ heta, sana kô kia kô pali lia heta, election a tao, a taona tao tahpa kha khata, kha lia khata, interim SSC tahpa census, cha phone ma lu pa kina kha a tao lai ba cha. Cha liata, lilai pi lia chu khô ama tao hnei tahpa thâti eima thei vâ khata, kha MDF, MTC tawhta census a tao, chyu ta he, keimo khei khi pi, he he hmia aw hlai. Âmo tao pa a pazina cha, hlao china cha e, tahpa kha statement kha ama tho. Kha ama tho kha âmo tawhna heta, agenda ma vâ khiah cha. Kha statement nama tho kha, lilai pi liata, census nama tao e, nama tao kha, a di di e, mane, mane, census mane tao va la, tahpa kha, agenda kha ma vâ khiah cha. Vaw ri pi, ri pi ta. Âmo lâ tawhna heta, kha census nama tao lei na ta khiah cha, dao raona khao zaw, peace process he phie thei khao vei, ama pahlao tlâ vei, tah khata cha he. Keimo kha pachâ pi ta, cha statement thona khô, census liana khô liata, census lei pa ta châ mawh sala, peace process zaw phie thei khao vei, dao raona khao zaw, tukhana khao zaw he, a rei thei khao vei, tah tai ta bia cha thana khiah cha. Mara ba tlâna nata Mara ba a laona châ aw pa, dao raona khao. Cha ri cha pha vei ma, châ ta ke lâ pha ne. Census tao va pi e, tah pi ta. Statement tho si, chu cha âmo palu tlâna, Mara ba tlâna, Mara ba thlana châ ta tah pi ta. Census kha ma tao khao cha. Ba ta statement chu khô ma tao khao cha. Kha MTC ne, in thang su sing ka o ba ta. Ma tahpa cha lu ta, a laona kha, census kha ma tao khao kha. Âmo tawhna khata. Hawhna, a dao raona a ma khi na kia ta. Peace process a phie khi na khiah cha, kha census nama tao khiah cha e, mi nama tahpa khata, cha tu na cha khiah cha, tahpa khata, bi chu census vaw tao, ai ni khata, cha khao vei, ama tao si ne, tah tai khata, statement kha vaw tho cha e, tah khô vaw ri pu khiah cha. Cha tawh heta, keimo lâ tawh mi ma ri cha, kha, châ ta khiah cha, nâmo keimo likaw liata, ama zei rai ri no heta, lilai CDF Mara chu MDF chu lilai pi lia a o tlâ lei si la. Ma da ma sa kha lâ keimo châ mawh la thâ ta pai. Ni phe pi râh lâ heta ama o. MDF châ mawh sala kha lâ râh li lâ nama sa kha lâ nama o. Cha ki de cha pakha pakha a zina a o ta. Cha liata keimo a likaw liata, a dao raona khao zaw chu, a tukhana khao chu rei thei pa châ aw. Sai de châ vei, âmo ta ama maha vei, âmo e e nata keimo CNA chu maha vei, maha mei sa lo li ta Mara ba chu liata o khao lei pa sa lam ne fa fai chao sa la tah kha reina kha ma hni sa ta, keimo lâ tawhna heta ama rei cha, CNA he sala maha mei châ vei, i sa ra châ ta. Keimo he ama bung ba lin de khiah cha, Mararâh lia kha ama a tu du aw vei, o khi thei vei, saria tu ma ma su aw chi pi ma pi aw chi ta. Mara lia he cha, o na duh aw vei. Mararâh chu liata, he ba hlâ no zaw ama o he ne, ama o he ne, Mara fa ta a rei thei na châ ta. Keimo lâ tawh chu ta, rai a hre thei leina cha e, tah ta âmo ma fa de ke la. Kha ma ta Mararâh lia heta, nâmo keimo ri ba rao thei lei na aw vei, bie pho ri thei lei na aw vei, pa thei lei na aw tlâ vei, tah kha ma rei. Ta ta âmo lâ tawh kha cha kha taih kha cha keimo cha mission line pi ni tah pi ta. Cha ba ta e pa fau service cha a ru cha ne ta zaw chu kha bie kha niam si ri cha. Châhrasala keimo heta cha, Mara ba tlâna, Mara paokhana, nei tle Mararâh lâ ta a ra lai thu Mara fa zaw. He reih lâ ta a râh châ reithu Mara pho zydua ta he Mara râh vaw ngiasa la thelo ta khiam sa thai na he cha. No he Mara taw ta ma pho châ aw na ti maw. Cha lia cha khâma ta eima tao thai cha tla vei. Keimo chum bo chum ha. Nama phosa len ke sa bie reih thai re, bie lâ sa thai re vei. Adyryhna ko de ke si lâ reih thai vei ta ko ta. Keimo khâma cha cha. Chavâta bie kha vaw reih pi ta chan la ta Mara reih pachin cha ke kha ta he ta so ta. No paphaosa na he ta daihti he thla nei MPO. Thla nei chu lia ni he ta daihti no he kaw Mara râh râh lia khy lâ kaw ta paphaosa lymâ mai aw pi ta. Ama paphaosa tha taw ke cha keimo no adyryhna pa ko sa Mara reih pazao ta ka bie chana bie chhona ni cha. Chavâta keimo Peace Commission me te mataona te lâ RIC Reunification Committee Chairman pa Reverend Sito Paw he ta. Cha ke cha no paphaosa na he ta daihti thla nei pi sa vaw taw he ta vaw reih ta. Mi za pi chu sa a pha um to cha. Thla nei taw cha December thlâ 2024, October thlâ noh 15 noh khâma tao nei cha ta, December thlâ noh 15 noh he thla nei tlai na cha. He likawh lia he ta thâtih vaw na thli aw. MTC taw nei he ta he paphisa ta ne paphaosa ta ne. A tao pa si vaw adyryhna ko reih pa si vaw apôhkhana ko reih pa si vaw te ke cha. Cha lia cha Lialaipi lia ta ama tao aw taw tai ka ta. A su tai ta lia sa ro ba si lia ka ta vaw phiah cha ta. Cha thla nei ama daihti pi len sa ta vaw me kha lei pi ta. November thlâ vaw na thli pi ta aw ra vei, December thlâ vaw ta aw ku ra vei. Noh 15 a vaw pha chy taw na ka cha, pei te la na ka ta. Mi thi ka vaw pre lei ta, a kan za vaw lei ta, bu ban sai ka ta vaw lei cha. Chavâta keimo palôhrupa lia he ta, âmo keimo he ta cha adyryhna apôhkhana ko reih aw vaw ta mai ko lia khâma ta ama ta tlam pi, khem pi ta tlam pi. Ti pa lia he lau kha he mnem vaw parei ta ti pa lia cha keimo lâ cha security pa lymâ he ta. Su ri lâ vaw ru mo vaw ama tan ko lia ka ta ro cha. Cha lia u lu he cha. Mnem on mai ko lia ta le la ma pi ta, he la ma pi ta. Âmo ta adyryh thaina apôhkhana ko reih aw he nei ma ta khem pi ye. A tao khem pi ta tla li pi ta. A tao la ma pa an ta âmo ta ri pro la ma ta ma tao ni chu me phu pha nga sa ban ta ni si ta sa bin ri sa. A hruat chen na zau tla me phu chin zau tla vei. A chau cha adyryhna an ta pôhkha ne me khai sai ba ka ta. Âmo khai ne pla sa na ka me phu pha nga sa America lâ na sa a tau ka sa ro. Ama di cha âmo lâ taw ni he ta di me se ba. Adyryhna me se ba, apôhkhana me se he âmo tlyma taw he. Me nam sa sa me se cha. Khâpa cha tan ke cha, he adyryhna ko reih pa ta pazao he, keimo chu lia adyryhna ko reih thai lei ba ta. Ei hau taw ni ta adyryhna ko reih he ta mi pho sa. Nei tle Mara taw ta adyryhna ka apôhkhana ko ne ma ma lia ko ti ta. MDF lâ ta sa kham sang the. Âmo di khi sai ka ta. Keimo no keimo lâ paphaosa ro sai ka ta. Paphao ta âmo khi ho ta aw. Paphaosa ro ka ta. Âmo lâ taw ta he East Maraland Peace Talk Committee no sum hau ka. Âmo cha photo nge then cha. Cha taw cha, 2024 lia na ka ta, adyryhna ko na ma reih, apôhkhana ko reih he taw ta, Peace Commission taw ta, keimo ni tle Mara pa, nochhi Mara pa, he on nei pa lâ taw he ta, ma vaw lo ta, pastor no ta ka lia ka ta, ma vaw lo. Cha lia ta me hiah he ta, âmo MDF nata MTC lâ cha ta a di khi ba, thap tu sai ka ta vaw cha khe he ta. He atanoh ta adyryhna ka pôhkha ka ma reih he, he pho a pu the tlyma taw he. Pasali thai tlau cha vei. A ta mai cha, ama vaw tu lia ti mi se ba ro. Ama pathu nei kha. He Peace Commission taw he, paduah aw, patachi pi ta. Me na khai khim khai khi lia ma taw he, Reverend Dr. Sema paw he ta na heih reih ta, phone taw ta na heih reih ta. A di ne. Mara va Mara ta thi nau sung la za ke sung la zo he phi phe sa vei, adyryh cha tu ching aw a bu ne ama tah cha. Adyryhna tao tu wi he ta Mara pho he out la vei mi, tu wi he su ma sapa cha tao ne. Ama tah cha nâmo pastor no taw ta nama vaw tu vei ku khola ta âmo ta a pha ama ta lo cha. MDF lâ cha a cha khi nam cha ta ba he ta nge ra ta chi vei. Am de cha Peace Commission nam châ e tahpa a pahni thai chu ta, pastor zy nam châ na a pahni thai chu ni hi ta. Ko la bai li hi la bai li, a le parao le hi ta cha ni hi ta vaw aw la. Tla nam bo tla khe la kemi chu cha am chhi khi na cha e. Mararâh a tla nam chhi khi che wa cha e ta i cha wa cha. Chu ta e a kha phaw, kemi chu cha a ho la bai li hi la bai li hi ta, a le pa cha li hi ta, tu te di thi ma o ta ba kha. A na bo châ hra va cha, am de cha le tu practical le ta am bo fian hi ta, ami la cha khi khi na sa hi ta, ami naw ri khe na chi le sai ka ta, ami khe hma bo lo hi ta, kami la cha hi a si chin hi palai pa ta fit palai o sai ka ta. Bi kha am vaw reih thava hi ta, atanei hi, hei pha bia tlo na ru nga sau na châ e. Atanei adaona araona kaw tu li hi la, ami chu cha ba ko cha, ma dao ma rao khi ni am ta lo ne, ni cha, a khi mi se ba na ta, a patlo khi mi se ba, a hlo patlo khi mi se, cha kami nam châ hra lo ve. Am de cha, ami la to ta, hi mi na reih khi ba, tlam ne tlo ba, ne po zaw du to li hi ta. Ami la cha, pho sai am cha khai ba hi ta, tanei hi, adao ri mi se ba, arao mi se hi. Ma khai chi su ko ta, adao tha li hi, cha khi ma ta hi ne. Ani kami cha hmu châ e. Kim chem pa kha ni suta, ani peace process a fi thai ko li hi. Ami ne po wal am ta mai zaw mai ko hi ta. Ami la cha sai ta ama châ hi ki cha, ma hlu ti thai na cha cha ki ma to e hmu cha ta. Tua ta, ama reih ma ama le mai ko li ta, e sai e sai a ta lai pi cha, kemi si ki cha ne ti ma ta, khei pi cha ta, khei thai pi cha, cha bie a ta tlim pi ni ta hi cha, kami cha ama reih chei ta le hi ta. Fi bo lai pi ta, du du lai pi ta, mi phapa kaw thi na pi ta, hmala peace nam châ hra lo ve ta, pi vaw de khen ta. Chapa ta ki hmalana Peace Commission tahpa, Peace Commission, Ngen Chai Commission ta, a rai chu hmau cha, atanei phe da hin de ke cha. October thla 15 nei to ta reih pi ta. December 15 le ta, khâma ta hmalana aw ko li ba, pahlana pa fi sa ko li ba, thati aw ko li na ba, a vaw châ an to ka ta, atanei hi cha, hi Peace Commission rai chu hi, a cha tha tu hi ta kami cha hmu ba pi ta. Hi to hi cha, peace kaw a reih ba, adao arao kaw a reih zong ba on ti ki cha, phu paw thi ta nam cha ba aw e, a pareih cha hi cha, December thla, nei 15. Sanang ko kiang ko pui le ka ta, a pareih ba hmala zaw de ta ka cha, pacha so haw ta ma cha Sabai khâma ta hmalana aw ko vi e, ama reih haw ta ma tu ko ni ma hi ta. Mi ton hi cha khâma ta, cha ta kha ta, ta tla ko hra pi, châ hra sala. Ma bie reihna peace process a phim cha, sanang ko kiang ko pui li December thla, nei 15 le ka ta cha, a cha ta ba hi za. Ta ba le hi ta na, tanei ta chan plo pua cha se. Cha ta tanei Mara pho, hi ta ba no, thi ta lu ta châ sala. Kamei CDF Mara supporter ta sala, MDF Mara ta sala, a re ri la to ta, a vaw du ba. Pula hi la ba li ta aw Mara pho lu ta su hi ta, am vaw pahni khai thai aw pa cha. Atani adaona araona kaw, a pakhana kaw tu le hi ta, kemi CDF ton hi ta, bi tha ina me khâma aw tla pi, ti chi na aw tla pi, kemi cha a pho Mararâh tla no hi khi che i chu cha, CDF Mara am cha zaw hi, atani hi Mara ba. Tha tla Mara zaw, live zaw am cha khi na. Am cha me khâma cha bi. To hlan yi cha to ko la o pi ta. A thie po um hung len ka ta, Mara pho châta, Mara chi phi châta, bo tlo khi ka la hra ba pi ta ba ka ta. Revolution to hlan yi tua cha pi ta. Ba ta, tanei hi, kamei to nei hi ta cha, adao araona khe cha i chi ban ta, ama reih mai, am che mai ko le ta, a pho na pho ne to ta, a pazi le lama hi cha, kamei nam châ lo e, ami la to nei hi ta ne. Ma riam chei zaw du to hi khâma ta, thu tlai na am vaw tu tla khu ve, chu ba ta tanei hi ma peace process chaw chu hi, a fi thai khu ve to hi a chan le ta vaw reih khi ta ta lang wa sai.